Joto no sarui kaham. Isor ni kau wo haya kosing skang wo thainoi aini khaphang wo sanaima mchu thanng mi. Isor ni kau ya, bo le chung si tongnaima thaiha khe, thaiha khe bo aini mchumo. Abo no sasa mchu mi se. Thaiha khe siyanaima ang si kumi rung kumi abo ni kau ya. Ang le Kaubru literature ni expert pho no ong le ong ya, are pho chung bo sarui yo taoh di yo malai khe sarui kaham ada khe hingphi ou, ada khe bo hor kaham hingphi ou. Khemo no chung joto confuse ong tong mi, being jati kchu rao no pho nai ye pho chung sisa salaimo ong khe le dham no hingma chu mi. Jephuh phongthou hor 7ta phongthou, 8ta phongthou, 9ta phongthou chung malai sraomo ni malai khe le, aro le sarui kaham hingmai khe chá ou. Hing khe chung kaulai phuh se hor kaham nai hing ya nai. Abo se chini chámo. Khe phuaing kaham no hing nai. Saja pho ada khe, sakhruh khe tang khe saja sakhruh kaham. Are hing mai nang phi thanng ou. Are ya. Saja le saja se ong ha. Sakhruh khemo no le hingthao ya. Abo no le hing ya ni pho no nangnai ya hingma chung mi. Ang bai ye bo no chung joto pho snung lalai gana hing ye thai ma sam kau. Te thai khe aini mchumo, bo chini buskang wo bra jepho rah dei tong mi, Isor ni kau sa thing pho bari khaukchoi ha. Bkhang pho nuhpai ya, keha no pho nuhkhlaipai ya. Ong mi bo ye, bo sound system hingma no chung sa prarthona khacha khe lai gana hing se. Mondoli boi, mondoli boi. Bo taoh wo March khe chini bo session financial year pai nai. Abo ni deing yo chung mondoli boi yo budget bo sound system hingma no prarthona khe ye, sound system no kaham khe ye, bo breh dei ya man khe boro wai ye khrah khe, dukhui rao rah dei bo dei ya ma khe salai man bo porjonto le chung pho saing sna. Abo pho keha bo houhgrangmo ni, skangnangmo ni mthaima. Abo ni bo ye, abo no thaiha, mchumo ni bo ye, nang no ma sam kau song ha. Isor ni kau sanaima ni bo ye, jora kaham maimo ni bo ye, khakchangmo sa ou, chini houhgra mtho rao no. Chini kauma ni baire wo le ang sa ni choung ya, chini kauma no chung ha nai. Tini phuaing yo miya sarui nchi chung Isor ni kau khna ha. Tini phuaing sal wo chini yes chung no chung mature rung yangmo ni, phola wo chung tor yangmo le bodei bodei se ong ou, akhe se ong ou, akhe se phehlaimo phai ou, akhe se saphihmo phai ou, saphihlaimo phai ou. Are ye chung no kreme kreme khe chung no sakhnari ha. Tini bo taoh sarui yo khe chung houhgrang yangmo ni mthaima le siphi ha. Arbo houhgrangmo ni mthaima le phola wo chung tori mature ongmo ni mthaima le brekhe brekhe ong khe chung houhgrang nai. Abo ni kautma no khe tini bo sarui yo chung sitsa khnalai nai. Isor ni thing uaingsouhma sai nai, prarthona khe nai. Uaingsouhnaiha sorgo ni Apa Isor, bo jora wo nung no khakchangmo kau sa ou. Nini kauthai, nini khorang, nung chung nini bsa rao no samo ni kautma rao no tini yo chung khna ni hing ye, chini khunju rangzag bai khe nini sorgo raijo kchuha ni khorang no chung khna ni hing ye tini bo sarui yo chung phai ou. Probhu, nung chini khaphang wo nini Phola Kthar bai kau saphai di. Tini yo chung mtui yo kasouhmai ya ong tong kho. Tini yo chung mtui yo sisouh ya ong tong kho. Chung phola ni bthaima wo chung tormai ya ong tongmo ni bthaima rao no chung simo dei. Taoh wo le, tini bo sarui nching yo le, ang pho bo ni bthaima no tui ye se tini yo ang tor naima nang ou hing ye chung sime nai. Nung se bo jora wo nini sleing ha dei joto phainai usom rao ni buskang wo kau saphai di hing ye nini thing yo yaphai ri ou. Probhu, ang chuhmo simo rungmai thing yo kroi. Nini kauthai nung chung no samo, abo kauthai rao no se Probhu chung sa ye porelai ye chung kthalai nai. Bo chung salaimo ni deing yo, nung chini janja ni khaphang wo, nung nini Phola Kthar bai tang ye, chini khaphang ni doka no phiao ye kau saphai di hing ye, nini yaphai yakthar wo, nini sleing ha bai bo joto usom rao no yaphai ye, chung no mayang ye tuikhouhnai Jisu ni bai khe bo prarthona chung saingja ou. Amen. Taoh sitsa bo Hebrai ni kautma, bo kautma no houhgra mungma no nai ye se chung skanglai si na. Hing ye chini kauma tongmo no chung mchi naima ni bo ye, bo mani karon no bo kauthai soi mi, abo no sitsa ang uchih ha taoh wa pherao ye sa ni choung ou. Kmangbo ye bo Hebrai jati rao no Hebrai jati Christian, Hebrew Christian hing ou. Christian rao no, Hebrai Christian rao no bo soinaiha kmangbo ye soi mi, brephuh soi mi. Abo no sitsa chung pherao khe se bo ni kauma no chung mchi nai. Abo bo ye chung sitsa chung pherao ye chung nai mi ong sing khe, Hebrai Christian rao no bo kauthai, bo kautma soimo le, bo Hebrai kautma wo le chung pore khe, Hebrai Christian rao no warning rimo sroh se chung mai ou. Krungba warning ri ou brao no. Abo ni sing yo bo khe krungha se. Bo no se ang salai nai, abo te krungbroima no le ang sabo sa ya. Are mi, mano warning ri mi. Kmangbo ye bo warning brao thi souhphai mi sing khe, Hebrai Christian rao khe, bo somoi yo Jisu thoipaimo ni yakgu wo Hebrai jati rao pho Christian ongnai gbangma se. Bo jora khe, bo somoi yo bo chithi soimo khe, bo spo soi mi ang sasi ya, ada khe sadhu Paul ni sao, ada khe lugui soi yo, ada khe bo gbangma sao, arpho bo ni kautma no chung salai thanng khe sabo no pai ya. Abo ye hangko soi mi ang sasi ya, abo no ang sa ni thanng si ya. Bo se, bo soimo ni ortho ma le, bo soimo ni jo somoi khe bo 70 AD yo. Khristo bosi 70 sono se bo kautma soi mi. Bo khe abo ni saskang wo, bo abo sono pho no mai si ou, AD khe abo 70 AD pho no sitsa mai si ou. Are pho bo soimo khe, abo sono soimo khe, kmangbo soi mi hing sing khe, Hebrai Christian rao no nrao tikna ongsao di hingmo ni mthaima se. Kmangbo ye tikna nai, buskang wo brao ni bai panda wo hamyama sal tong ou. Abo sal khe, brekhenma sal hing khe, Roman sorkari ni, Roman Empire hing yo, emperor hing yo, abo ni Titus hinaiha keha general. Abo sorkari ni keha siphai houhgra. Bini deing yo se Jerusalem no buphaimo somoi se bo. 70 AD yo. Abo somoi yo 70 AD yo abo souhphai nai hing ye, bo dei khe bo ni jora souhphai nai sei, nang ni bai panda wo kek tongmo bosi jora souhphai nai sei, abo bo ye nrao no tini nang Khristo Jisu no le nang maisao ha. Taibo chung salo pore bo chung mai ou, ang abo no pore si ya. Brao no samo ye kma, nrao le, taoh ni jora pho, abo toi no se chá ye tong khou. Mane, nrao le chrai skou phola wo. Tor ya khou, mature ya khou, houhgra ong mai ya khou. Houhgra ong ya khou. Abo bai se bo sa mi, abo sal souhphai ni ong tongmo ni bai se, nrao tini yo le, abo toi chá tongnai rao dei khe ong ya mani, nkri wai maimo khe se, nrao ong nai na. Phola wo. Are hing ye mi se. Mami, nrao ni bai panda wo buskang wo le, abo hamyama sal, kekto bosi jora souhphai nai ha. Abo bai, abo ni bai panda wo nang zai so di. Abo se bo sao. Emne chung pore nai le, rao le kma houhgra ongmungma no, naihih ye, maingkha bo naihih ye se, skanglai nang si na, yo ne. Bo chung emne pore thanng khe le, chung pore khe le kma nai. O, ang pho bosi boyos no aba. 60 kaha, 70 kaha, 40 kaha, 50 kaha ba, ne? Ta le, ang pho houhgra no ha. Aini tongmo pho boicho nai nang ou. Abo ni jila bai pho chung nai khe le thanng ni thanng no. Houhgra ongmungma no hing khe le ne. Bo se actually abo no sa mi ya. Nung houhgra nini bosi yo le nung houhgra tongmai ou. Are pho phola wo ni kautma no se bo khe sa mi. Phola ni ramungma ni jila wo se sa mi se. Abo bai se sa mi kma, aboro mang tong le, ang pore nai sungdo mani tang da ma. Aro mi Khristo ni khathoimo kautma yarung wo mang tongphlai ya ye, houhgra ongmungma no naihih ye se skangnang si na. Himsong. Khristo ni khathoimo ni yarung wo mang tong ya mani. Abo le kma no sa mi. Abo samo le kma Khristo ni khathoimo ni yarung hingmo le kma Jisu le purthim pap no tuikhouh nai ha se, nung no pho tuikhouh nai ha se. Are hing ye nung si ye. Chubagra Jisu Khristo le ang no tuikhouh nai ha se hing ye si ye nung achai tang ha. Nung tuikhouhmo mai ha. E, ang le tuikhouhmo mai ha. Ang le Christian ha tini le. Jisu no khathoi ha. Aini bkha Jisu tongmo bai khe, aini Chubagra hing ye ang yachaoh la ha bo no. Bo khe basic element. Khathoimo ni abo yarung khe bo se. Bo kroi mani khe le chung Christian kaham le ongmai ya. Bo se Hebrai Christian rao khe abo ro se, boro chouh wo se brang khe tong mi. Tre tor ma hing chung ya. Abo ni pore wo tre tor thanngnai, tre buskang wo tornai, lohnai tong ou, are hing brang silamai ya. Abo ni bai panda se bo soinaiha khe brang no sa mi, aro mang. Abo khathoimul kautma yarung wo mang tongphlai ya ye, houhgra ongmungma no naihoih ye se skang nang si na. Chung samung thoi ni bkha pherao ye Isor no khathoimo ni. Samung thoi ni pherao ye Isor no khathoimo ni khaphang wo mangchouh ong tongmo bai khe, aro achouh tong ya mani buskang chung tor nai mani kautma no se sam si ro. Rokma. Are bai ye chung joto pho chung si ye chung naimai ou Christian maturity. Chung Christian ongmo ni phola wo chung mature ong ya khe chung kma ong nai. Pa songmai ou. Phola wo chung mature ong nai ma le kma, abo le kmai sing khe chini change over our pleasing self. Sasaoh kuthe no, sasaoh ni hammo ma, sasaoh ni chuhmo ma, abo no naikui ya mani khe Isor ni chumari, Isor ni chuhmo ma bthai no naihoih naima. Abo se tormo le Khristo ni thing yo tormo ma le. Phola torma le. Christian maturity ongmo mani, abo ni thaima requirement, bthai thaima le bo se. Sasaoh ni mchumo ma no nai ya mani, Khristo ni, Isor ni mchuma ma no nai ye, Isor ni kau lamo ma. Isor ni kau dei tormo ma. Isor ni kau wo tongmo ma. Abo bthaima no se sam se. Ro Hebrai Christian rao no samo le. Are mi, nrao ni buskang wo krima satma tong ou. Abo rao no nang bekhe face khe sonai. Nang ba, ani bo yar wo tong ha, ani Khristo wo achai ha, pai ha. Abo no sa ya. Chung joto bo si ou ne, chini chrai aphi achai khe, mma ni abo toi chá khe bung tor ou. Tor thanng ou. Abo dei se chini bo phola spirituality wo pho, phola wo pho, chung phola wo pho achai kta, achaimo hing ye jora tong ou. Achai khe tor nai nang ou. Je brouh phola wo achai nai, bung le ma tor nai se. Bo chini bsaoh bai, chini phola wo chung achaimo le same tha dei se. Bsaoh ma wo le chung brekhe tor ye thanng, abo dei khe se phola pho chung achai khe chung tor nai nang ou. Abo ni kautma no sam se. Ang bo se nai di, chung phola wo chung tor naima, mane kma Isor ni kau lamo ma, jodi se Isor ni mchumo ma, Isor no khakchang rimo ma ong ya mani khe self, sasaoh no khakchang rimo ma, aro bthaima tong khe, abo le kma nai, phola wo chung tor yangmo ni bthaima wo klái mi, abo le sasaoh ni mchumo ma no chung no fulfill khe chung nai. Abo le sure se. Mondoli yo kma mkhaukchuimo phai. Tai bo kreme kreme khe chini ye chung no sakhnari. Ang abo no sani pherao ye thanng ni chung ya. Are pho, kma no kma ni karon no chini thi khaukchuimo phai. Hing khe, ang aini chungmo, aini mchumo, abo se fulfill nai. Abo je ang chungmo, je ang naisui, je ang tang ye ma tongmo ba, bo ba Isor ni chumari ong nai de, ong ya de, abo le ani nai ya. Aini chungmo, aini mchumo, abo se suphnung nai. Bo se ni. Bo se chung no khaukchui ri ou. Chini thing yo, tuimungma boi, chini association ni rolmungma boi, ba constitution, ba mainai, constitution khui ye chini phormaso boi. Phormaso boi kmang bo ma ti. Ne, phormaso boi le sbo soi mi. Tini yo je phola wo tuithe ye, bodi sonai nang, bodi sonai nang hing ye, tuithemo houhgra rao se abo phormaso boi le soi mi. Are man khe mastor rao no phormaso boi soi ri gadi bo hing ye. Mai ya. Mami, phola bai related issue se. Jesuh chini mondoli yo chung khaukchui ye, tini khaukchui tongmo le, phola bai related issue. Phola bai, Isor bai, abo bai krunglaimo aro se chung khaukchui ou. Example ang no sa nai. Example, aini bsai no kainma hang. Aini bsai no ang kaikthar, ang kaimchu ha. Aini mchumo bai ya. Aini bsayouh ba Isor ni buskang wo lanaima mde mchang mchang ya. Abo se skang nai khe di. Mchumo bai ya. Mchumo le kma, aini mchumo se abo le. Aini bsayouh no kaikthar khe girja kai chu. Bo se aini bsayouh ba. Aini bsayouh no abo khe kaiphi pho, Isor ba buibi man khe, abo ba bung yachaohmo dei yachaoh ya, chung nai ra di aro se. Tarpore se sung di. Phormaso boi khe chung khe ma se ha. Bodei tonglai khe, kailai ya khaoh sing pal tongmai ya, kailai ya khaoh sing nai no mai ya, chung soi ma tei ha. Actually, abo nang ya. Chung si ou kma le hamyama, kma le pap si ou. Bo le keha just udahoron rimo ni kau se ska. Nang thing ong tong ye sa man kau ya. E keha example rimo ni kau se. Bo se self. Sasaoh ni mchumo, sasaoh ni chungmo no puron khe ni chungmo, aboro se khaukchuimo le phai ou. Abo le spiritual maturity ya, abo le phola ni samung ya. Abo se. Amo ye, phola ni samung le kma phi, phola chung le tongnaima ni bai panda wo spiritual maturity, phola wo chung tornaima le kma brekhe khe chung tor mi klái. Chini thing spiritual discipline hing tong. Phola ni tuimulma, phola ni hingmulma, are hing tong ou. Phola wo tongnaima ni bai panda wo, chini thing yo Bible chung no, bodei bodei khe, bodei tang khe, bodei khe se nang tor nai, phola torma ni ye chung no samo tong. Abo le kma brekhe chung si ou, Bible pore nai. Number 1, Bible pore nai, Bible sno nai, prarthona tongphleh nai, bodei khe tong smailaimo Isor ni kau salai ye chung fellowship. Fellowship le kma, Isor ni kau salai ye, kauma sroh, sroh khe salai ye ma tongmaimo. Abo no se fellowship ni ska. Service, Isor ni samung tanglai maimo. Isor ni kauthai kautma salai ye bodei khe church service khelaimo. Tre te khe stewardship, are so. Stewardship le kma phi, nini thing yo daityo rimo no, abo no thik khe phola bai krunglai, Isor bai khe krunglai ri ye, Isor ni chungmo dei yo chung tui ye tongmaimo abo se. Jesuh aini sompoti tongmo, Jesuh aini tongmo, abo le kma Isor ni sei. Ang le abo no nai tongnaima ni bai panda se Isor ang no ri mi se. Abo no thir khe tongmai nai, abo no thik khe ang tongmaimo, bo bthaima rao se phola ni bthaima. Bo brouh le phola ni brouh no hing ye ma hingmo, bthaima keha kesu no le nuhsa bari khakchangma tong. Keha kesu le tong ha, phelenai tongmo, ha roi, example, ha roi, ha roi yo se chung betha khe brouh mnusu le phere ku nai, ha bai rang. Brouh mnusu phelaimo, ha bai rang. Bo mung no yo se brouh nosto ong ou. Ha hing khe, abo le tele thoi ha ni, ha ni ken khe paigram se. Rang wo se, rang wo hing khe, brouh mnusu le, rang le khatungmo le, thaoh mi sal kroi. Maimo ojom ongmo maimo kroi. Bo se chung no torther khe, chung no taoh wo ken khe ye Isor ni samung wo pho chung thanngmai ya. Isor ni bai panda wo pho, bini chumari bai panda wo pho chung chungmai ya khe, chini chungmo no puron ongnaima ni bai panda wo khe, chung no nosto khe ou. Keha brouh mature ong khe, bo ha ri, bo samba latho. Bo bai khe, jodi se bung kui ya khe ye, Isor ni thing yo bung phaima tong khe latho. Keha brouh spiritual brouh phola wo hingmai nai brouh le hingmai ou. Phola wo tormai nai brouh. Bo se je brouh spiritual maturity kroi, phola ni di bai khe, phola ni jila bai khe ang tormo langmo kroi ong nai, abo le aini sei, je khe pho ang malai nai, thui pho ri nai, onglai nai. Isor ni chumari le nang ya le. Ang Christian de, ang pastor de, ang evangelist de, nang nai ya phuh le. Hai, aini mai bo panda sei. Aini mai thei sei. Ma pastor hing khe phru khe tongnai. Lori pe nai pastor hing khe. Ong sanai skang pho. Ar se. Bo se phai ou. Are bo ye takhu rao, tini yo bo phola ni bthaima, spiritual maturity, phola ni jila bai khe chung toru, toru, toru ma le, thaohmo sal hing kroi. Je, tor thaoh ha, ong ha, ojom ha, bo bai se thik ong ha, hingmai ya. Abo se phola ni bthaima le sal porti se processing. Sal porti yo se dong. Keha pho ang pho, ang pastor mo bo panda wo, bo pastor tongmo le phola wo thik ra suh ha, hingmai ya. Phola le sal porti yo se, sal porti yo se chung tor tongnai se. Abo se bo purthimbi no bera ye khuinai ya ha ni porjonto se phola wo le chung torphlai tongnai se. Bo purthimbi no bera ye chung thanngmai ha bo se complete ong hai sa. Abo no Sadhu Paul sa ou ne, mai sa phi. Phola tormo ma le kmai sa, Philippi ator de, abo ni skang wo, abo ni skang wo do, abo ni skang wo, bo phola le processing no. Are pho, joto suh bo process wo nangkhruhnai le Kchusoyang se. Si tong do, Isor se. Sal porti yo phola wo tornai man bai panda wo chung no nangkhruhnai le Kchusoyang Isor se chung no nangkhruh. Galati bsung sungba mani mtang tangchi doma pore gana. Ang pore nai. Himba ang ma samo khe phola bai tuithemo dei khe tong di. Akhe bahai ni saimo no bsang ni ta nai di. Are sbo chung no phola wo tornai man bai panda wo brekhe chung no sbo nangkhruh nai. Phola wo chung brekhe tornai man bai panda wo chung no nangkhruh nai le abo Phola Kthar se chung no nangkhruh nai. Abo se sao, phola bai tuithemo dei khe tong di, walk in the Spirit hing sao English Bible khe. Phola wo tui, phola bai khe tuithemo khe himlai tong di. Bo phola bai tuithemo hingmo le kma, step, every step. Ang kma wo ka tongnai, brekhe mjang thanng nai, mjang hing ye nai, ang choung tongmo ba thir de, ang je sani hingmo ba kaugboi de, bo ba bini kha wo nang ye dugu nang thanng ye kui thanngma jat de, chung chung naima se. Abo, abo ni aini step, salboi ni sal porti yo, abo phola bai khe ye tuithemo, walk in the Spirit hing sao. Phola bai pal hinglai di. Abo se, phola bai pal hinglai di. Phola Kthar ang no brekhe tuithe nai. Bung se ang no instruction ri nai. Ang bo sal porti Isor ni thing yo, Probhu ang le nini thing yo se yaphai ri ti ha. Bo sal wo ang brekhe thanng nai, ang brekhe hing ye nai, ang kma kau sa nai. Ang le sa rung ya. Probhu, nung se aini khaphang di kau saphai di. Prarthana khe thai se. Si ya, salha ni saklauma ang kma janma kau samo bai khe bini kha dugu nangmai ou ska. Tre keha ni kha dugu nangmo bai khe tre keha bai khe koimai ou ang kau sa rung yamo bai. Are mi, aro bo kma, Isor ni nangkhruhmo, Phola Kthar bai khe aini khaphang wo tuithemo ang nang ou. Abo se bo Bible le chung no sao, Galati bsung sungba mani mtang tangchi doma le, himba ang nang no samo khe, phola bai tuithemo dei khe tong di. Phola bai control khe tong di, phola bai khe tuithemo dei khe tong di. Akhe bahai ni saimo no bsang ni ta nai di. Srai se. Bahai ni saimo no bsang ni ta nai di. Main problem, chini mondoli yo main problem phaimo bo se, bahai ni saimo no bsang ni nai di yo. Aini mchumo no phola bai tuithemo le, abo le bad khe. Nang ya no, ang si ou, ang sipaimo se. Abo ya, sal porti yo, Phola Kthar, ang no brekhe tuithe nai, ang no bung brekhe tui nai, abo le Phola Kthar se bung ang no tuithe nai. Abo bai he, sal porti yo Phola Kthar bai khe ang no tuithemo ang nang ou. Abo se process hing sao. Process. Phola Kthar, chung no tuithe ni man bai panda wo aini process, sal porti yo ang phola wo tor tong ni man bai panda wo le, Phola Kthar ni tuithemo aini thing nang ou. Tao se chung Philippi sung sungtham ma wo chung thanng na. Sadhu Paul sao. Phola wo tormo le, keha pho ojom ha, torthoh ha hing kroi, are sao. Philippi bsung sungtham mani, mtang 12 manchi, 14 ma pore nai. Ang le bono tangsongmai ha hing ye sami ya. Sadhu Paul bung samsi do. Ang le bono tangsongmai ha hing ye sami ya. Akhe brouh kasouhmo ongpai ha pho himi ya. Himba Khristo Jisu ang no bini brouh khe la mi. Ang pho khakchang sing mai ni hing mi. Saohthaih ye tang tong mi se. Takhu rao, ang le sasaoh no brouh kasouhmo khe mai mi hing ye le choung rao ya khou. Choung rao ya khou. Arphuh ang tang ye tongmo le mungha chouh no se naisuh ou, laimo ni kautma no pau thanng ye buskang bai tongmo no ma tang ni se skang tong ou. Ang le Khristo ni deing yo Isor bai reingsa yagmo wo aini tangmo singlai ni saohthaih ye tang tong mi sei. Ro wo Isor ni samung tangmo ni bthaima pho no tong ou. Are pho tini yo chung bro ni deing yo chung silamaimo le kma, Sadhu Pol bung saoh ni jer pho se sa mi, ang le, ang sasaoh no souhplung suh ha, phola wo ra suh ha hing ang saruh ya khou. Sam se. Sal porti yo laiphaimo, aini jesuh laiphaimo no ang le bera ye se buskang no se ang le skangnang tong ou. Chung nai ra di, bo se chung nai nang. Aini carnal, Christian ni aini hamyama, joto suh aini hamyama aini khaphang wo Isor no mai khe phuh ang splung ye no tong khna. Arphuh abo no bera ye se Isor bai khe reingsa mo ni bthaima no la ni hing ye se ang le saohthaih ye buskang bai skangnang tong ou. Bo se Sadhu Pol samo. Spiritual, phola wo tormungma le kma, amo phola wo mature rao naima, phola wo ra naima ni bai panda wo le, keha pho ra suh ha hing kroi. Ano ojom ha, ano life deacon ha ba, ano senior pastor ha ba, ano ra ha hingmai ya. Phola wo le keha pho ra thaoh mi hing kroi. Sadhu Pol bung ni jer pho se sa tong mi. Bambo ye. Nai di. Ang le buskang wo, buskang wo Isor no simo bai khe ye, Khristo Jisu no simo bai khe se, abo bung no asal porti yo siphlai ye, abo ni deing yo se ang le phola wo raruh, raruh khe sa nai hing ye tong. Abo pho ano ra suh ha hing sa ye, ano phola wo ma hing ye Sadhu Pol sa ya. Ang le saruh ya khou. Ano raha ojom hing ye ang le saruh ya khou. Ang naisuhmo le, Isor ang no ri ni hing ye, yachaohmo bthai no mai ni hing se saohthai ye sa nai abo no se tang tong. Abo se tang nai. Chini phola wo chung ramungma pho, bo se nai nang. Keha pho ra thaoh mi hing kroi. Abo se sa ang tai pho, phola wo ramungma le, abo le process se. Taibo sa ha, Bible poremo, prarthona, fellowship, stewardship, evangelism, khupor kaham samo, bo joto phola ni bthaima se. Phola wo chung ra naima ni bai panda wo, sal porti yo aini tangphlai tongnaima ni bai panda wo, Isor ang no degai rimo ni bthaima se. Bo khephlai tong pho arpho, saha ni sal wo bo khephi tong bo ya ang ra hing ye, keha pho hingmai ya. Keha pho hingmai ya. Abo se, tini yo chung nangmo le, sal porti yo chung nangmo le kma, Galati bsung sungbama ni btang tang chiduhmo chung no samo le, sal porti yo, ma nai, phola bai khe tuithemo, phola bai khe tuithe temo se, abo se ang nang ou. Phola bai khe tuithemo se nang ou. Ang tre the pore nai. Phola bai khe, phola bai khe aini yakam ang selboi, ang pao se tong, ang pao ka tong, abo yapai boi se, sal porti yo se ang bare tongnai se. Bo se, Sadhu Pol samo le. Bo no se sa mi. Abo ye, ang ramaimo ni bthaima wo ang no tuisuhnai le, Isor no simo ma, bini phola bai khe tuithemo ma, abo se ang thi nang ou. Abo se tei khe a sao do. Kma phi phola ni bthaima le. Phola wo ramo le kma jar ma phi khe. Bo le ong ha, ang phola ra naima le abo le process sei, abo le keha bo ra suh mi hing kroi, thui ya ha ni jora se ane, phola wo se ane, bekhe ra nai abo se aini naisuh bo khe ang hing ya nai, toro naima jabo se naima, nai nai, akhe abo le phola bekhe tuithe phlai temo ma se aini thi nang ou. Phola wo ramo le ma le kma phi khe. Galati bsung sung 5ma ni btang tang 22ma bai tang 23ma pore gana. Ne? Pore gana. Galati bsung sung 5ma ni btang tang 22ma bai tang 23ma ang pore na. Thaidi. Himba phola ni bthai rao khe, je brouh phola wo ramo ni bini thing yo symbol, chinno, abo tongmo rao le bo se ong nai do. Himba phola ni bthai rao khe hiaoma, number 1, hiaoma, khakama, khakchanglaima, khalongma, khatungsung nuhmo ma, hammaimo, khathoimo ma, akol kchang, sasaoh bsaoh no mthamo ma, bo rao ni bsing yo le tuimungma mungha pho nang ya. Srai se. Tuimungma ma pho nang ya. Kmang bo ye chini thing yo tuimungma nang. Signal le ta le. Bo kroi ni aini thing yo. Khaloma jromsoima kroi, hiaolaima kroi. Khakama aini thing yo khakama kroi, khatong sunumo kroi, hammo ma kroi, khathoimo ma kroi, akol kchang, sasaoh bsaoh no mthamo ma, bo joto se aini thing yo kroi. Bo ni bai panda se ang tuimungma nang ou. Abo chini association ni tuimungma hing khlai ra de, pastor. Brouh no le ma khe nai si ya, chung le khe rao ya. Abo tuimungma boi nang tha. Tuimungma boi nangmo le bo ni karon no se hing sa ou. Bo ni karon no se hing sa ou. Amo ye, takhu rao, chung jodi se chini thing yo bomthaima, chini thing yo kroi ong tong mi sing khe, chung sa sila di, o, ang le phola wo ramo kroi khou. Aini thing jromsoima bo kroi khe, khaloma bo kroi khe, aini thing ojom wo maimo bo kroi khe, ang kaham ye tongmaimo bo kroi khe, ang ba aini chungmo no se ojom wo tong ou, aini chungmo no se ang ba pura khe ni choung ou, Khristo ni chungmo no le ang le pura khe ni choung ya. Ong tong khe si di, ang le phola wo kroi. Amo se chini kauma tini chung no samo le kma, houhgra mungma no nai ye se, buskang wo chung hinglai ma, chung khelai sna. Pal saimo le bo se. Dophinima Pitor mchung 1ma ni btang tang 3ma. Aro chung pori gana. Isor Chubagra Jisu Khristo ni mpha no bajo ye tong thou. Bung bodei khe uaingsouhmo bai Jisu Khristo thoimo ni bahcha ri ye chung no achai kta ri ye asama thang ri ha. Chung no asama thang ri ha. Ani sa ou. Chubagra no bajo ye tong thou. Ang phola wo tor nai khe, ang phola wo tor mi sing khe kma, spo no ang tor ye nai. Ang sasaoh no de tor ye nai, nai le Jisu ni chumari no de ang sakho nai. Are mi, chini Jesu phola wo tor naima ni phaingmar chung no ri tongnai le, Jisu Khristo no simo ma se. Bung no krimo ma se. Takhu rao, tini yo chung, chungba, chung uaingsouh ye chung tini yo chung choungnaima nangmo mthaima le bo se. Hebrai Christian rao no sa ha, buskang ni bai panda wo nang le zai ongsao ya khou. Nang le phola wo pho aphi skou. Nang le phola wo tormo kroi khou. Are mi, tini yo nang le phola wo torma no se, abo no se, bo yarung mang chu ye tong ya mani khe, tini yo chung bo hei khe hei khe tong ya mani, ada ada Christian le, 50 bosor pho hei. Taklai yo Christian ongnai rao dei, ongnai rao dei, ongnai ba bangma tong chi. Taklai yo Isor Chubagra Jisu Khristo no tuikhouhnai hing ye ang maimo, bo si yo je ang Christian mo dei, abo bai, abo ni lori ya khe tongnaima Christian bangma tong ou. Phola wo chung tor ya, phola wo chung tormai ya, phola wo chung hammai ya. Tini abo ni bai panda wo se, bo Hebrai khathoinai mthoh no sini abo pal sai mi. Aboro tong ya mani. Chini buskang wo, ma jat ma sal souhphai nai chung si ya. Purthimbi le ham se ham si ya. Christian rao ni taoh askal wo, bangma chung website rao chung nai khe, bangma news rao chung nai khe, Christian rao no kekto khemo ni bosi jora se, sal souhphai tong dei khe se ma tong ou. Tini yo Isor ni sal wo chung le, abo ni bai panda wo zai de ong ha. Aini prosno le bo se. Abo ni bai panda wo chung zai de ong ha. Tini yo pho chung yaphang phuh wo, bosi gurre bosi chini skang wo ang Christian ongsa tong phuh dei khe de, tini yo pho ang ong tong nai. Aini phola wo ramo kroi khe, 50 bosor le ka tang ou, chung Jubilee le palo ha. Palo se thanng, 50 bosor laiphi se, bosi ni ma se ka tongphai ha, taoh buskang. Tini arphuh de, tini chung, abo tui niyal kroima no chung chá dei khe de, chung chá tong nai. Tini pho de ang ramai ya khe, ang tonggra nai. Isor ba, ang je chungmo bai, je ang tang tongmo ba, abo ba, Isor ni chumari ba, ongnai de. Ong de tong, ong ri de tingmai. Bore se chung chung nai takhu rao. Are mi, phola wo chung ramungma le kma, abo ramungma chung no tuithe tini le Isor ni phola se. Akhe, ramungma phola ni ramungma le, Saha ni sal wo dob khe ye raha, raso a hing ya, abo le process se. Abo le tini chini yo chung achai kta je somoi yo ang Christian ong ye, tini yo achai kta mai khe, aro ni chini se phola wo le aini rasa ra ni man bai panda wo ang ching samo. Ang ching nangmo se. Abo le bre pho kathaoh nai phola wo ramo le. Abo le kathaohmo kroi, ang bo purthimbi no bera thanng ya ha ni porjonto se. Phola wo ra ni man bai panda wo le kma process tong phi. Abo process le Bible poremo ni thing yo se, prarthana khemo ni thing yo se, prochar khemo ni thing yo se. Are ong khe aini jesuh sompoti, dhon sompoti je tongmo ni bthaima no le ang Khristo ni bai panda wo ang zai khe khe tongmo ma stewardship se. Phola wo je mature ongmo le, mature ongmo phola ni tormo ma, bthaima le kma phi, jomsoima, khalauma, saono mthamo ma. Teibo chung Galati sung 5ma ni tang 22ma, tang 23ma pore. Boro se. Are bai ye, tini bo sari yo, chung joto pho, chung uaingsouh naima, joto rao le houhgra mthoh khe houhgra joto tongpai ba. Ang tini nrao joto no sani chumo le bo se, phai di takhu rao, mma mpha joto. Chung pho, skang wo je ang poila Christian ong phuh wo ongmo ni akol no tui ya mani, phola ni akol aini thing yo splung ye, abo ruh wo se tini chung hing le ma chung khe na. Abo khe se Isor aini thing yo bung chumari nuh nai. Abo khe se aini mondoli ham nai. Abo khe se aini association ham nai. Hamha taoh bo hamya hingmo ni kau ya, tre ham nai. Ang bo chungmo bai ba gboima ni Isor ni chumari ong nai de. Tini sajao sa no sa ou. Budget session khe malai lai ou. Bara se ulta se, athuh dei ulta se ongkhlai ni ou chung nai. Buskang wo skang na malai chung nai nai ya. Bo le phola ni bthai mai ya. Isor ni chumari, ang thang tong cho le, bini chumari no sa tong na nai sing khe, tini yo chung bsaoh yaphai ye, Isor ni thing yo chung konglai ye, phola wo tormo no, abo no naisuh hingmo se chinthi nang ou. Isor bini kauthai tar samo, chung joto ni saka wo asirbad khe ni thou. Khakchang ha, tui tenai thou yaphai ha.